जीवन में अच्छा कर्म करना चाहिए भैया, कर्म की ही प्रधानता है। और देखें, भगवान की वंश में, भगवान के हमेशा नाम लेते रहो, हर घड़ी भगवान के सुमरन करते रहो भैया। और राम की कथा कल आप लोगों को कुछ ले चलेंगे, अभी कृष्ण की कथा में चलें। आहुक नाम के राजा हुए और आहुक नाम के राजा के दो पुत्र हुए, देवक और उग्रसेन। देवक के कन्या देवकी और उग्रसेन के लड़का कंस रहे। चचेरी भाई बहन हे देवकी और कंस, सग भाई बहिनी नो हे। उग्रसेन के लड़का कंस और देवक के कन्या देवकी। और कंस के उत्पत्ति कैसे होय देखो, कंस के माँ के नाम का रहिसे? पवन रेखा, कंस के पिताजी के नाम उग्रसेन। तो पवन रेखा के पतिव्रता धर्म ल भंग करिस। कौन? धुमलिक राक्षस ने। आ धुमलिक राक्षस के सहवास के परिणाम स्वरूप कंस के उत्पत्ति होय, पतिव्रता धर्म ल भंग कर दिस ओकर। अब भैया, आसुरी स्वभाव में जिसका समागम हो, वो बालक भी असुर निकलता है। इसीलिए कभी भी हम बताएं, कभी गर्भवती है माता बहनें, आचार विचार अच्छा रहना चाहिए, नहीं तो गर्भ में तोर सोच गंदा रही तो वइसने बालक जन्म लेते हैं। अच्छा सोच रहना चाहिए जीवन में, खान पान बढ़िया रहना चाहिए, तब वो ठीक है। पवन रेखा के जीवन में धुमलिक राक्षस ने पतिव्रता धर्म को भंग कर दिया, माने कंस के जीवन में था भैया। ऐसा था कंस, जन्म से ही पापी निकल गया, अत्याचारी। छोटे छोटे लइका ल खेलाय बर लेगे, कुआं म फेंक दे, ले का हुई फेंकी था। राहगीर कोई रस्ता पूछे ना, खाई में ढकेल दे, इत्यादि पापी के गुण थे। और हम पहिली दिन के कथा म बताय रेहेन, गोकर्ण कथा में, राक्षस के कोई सींग नि होय, राक्षस के कोई पूंछ नि होय, कर्म से ही देवता बनता है और कर्म से ही राक्षस बनता है। अरे, मनखे घलो धौराभांठा के भगवान बन सकत हे, यदि ओकर कर्म अच्छा हे तो। नर से नारायण होथे, नर से ही नारायण होथे आदमी, एकरे सेती कर्म अच्छा रहना चाहिए। कौन हे आज राक्षस? कहीं सुनैया अधम नर, कहीं सुनैया अधम नर, ग्रहे जे मोह पिशाच, पाखंडी हरिपद विमुख, जाने वो झूठ न जान, जाने वो झूठ न जान, अगय को भी अन्य भागी, काय विषय मुकुर मन लागी, लंपट कपटी कुटिल बिसेषी, सपनेहुँ संत सभा नहिं देखी। जे सपना में गुरु नि मानिस, माता पिता नि मानिस, ना त कभू गीता भागवत रामायण के तीर में गीस, उही आज राक्षस इस संसार में कहे। इसलिए इन सबको मानना पड़ेगा। आज माता पिता को मानो, आज मातृ पितृ दिवस हे, जानथो तुमन? हाँ, मातृ पितृ दिवस हे। वो सब मैं माता पिता के बारे में एकरे सेती बहुत अकन बताय रहे हौं दूसरा पहर में। माता पिता के सेवा करो भैया जीवन में, जिसने भी सेवा किया, आज मातृ पितृ दिवस। हाँ, साल भर में का मनाथे, 14 तारीख के आज। तो 14 तारीख के मनाय जाथे। आ बड़ा सुंदर, और कई ठन तो अइसने चलत हे, अलग-अलग का डे चलत हे, वैलेंटाइन डे, तो ये डे, तो चॉकलेट डे, तो हग डे, तो वो डे, तो वो डे, वो दुनिया भर के डे चलथे फरवरी महीना में। आ वो सब डे ल छोड़ दे, मातृ पितृ डे ल मना ते। हाँ, मातृ पितृ के पूजा कर भैया, नि तो वो दुनिया भर के वो लड़की लड़का मन के चलत हे बे, ओइसन वाला नि, आ बढ़िया वाला डे मना माता पिता के। एखर से बढ़ के संसार में कुछ नहीं भैया। आज माता पिता के लिए ते संस्कारवान बन, ओकर सेवा करने वाला होना चाहिए। बोलो कृष्णचंद्र भगवान की। आज शुकदेव जी महाराज जी कहने लगे कि राजा परीक्षित, ऐसे ही आज कंस पापी था, अत्याचारी था। अब कंस एके झन भाई थोड़े रिहिस गा, कंस मन के भाई रिहिस जानथो? नौ भाई और पांच झन बहिनी रिहिस। कंस मन नौ भाई पांच बहिनी, माने 14 झन, 9 5 14, एक दर्जन ले ज्यादा रिहिस। हाँ, ले बोल बता, अब ओकर बहिनी मन के नाम कैसे कैसे रहिस, देखो सुनो। ओकर बहिनी मन के नाम विचित्र विचित्र, भाई के नाम कंस, त एक झन बहिनी के नाम कंसावती। भाई के नाम कंस, त एक झन बहिनी के नाम कंसा बाई, एक झन के नाम कंका, एक झन के नाम सुरभू, और पांचवां बहिनी तेकर तो विचित्र नाम। का नाम? राष्ट्र कालिका, जेन देश ला खा दिही तउन। राष्ट्र मने बर देश बन गे,